Shvngbe mvdv̀m Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní zuná mì Happy Easter zunbóyò Gvray mòngsv̀r lòng vtōshì laq lú ni. Shvngbe svng pàmvrà wvnge. Kristu vdùng taq vpǿí we pèmènvm chvngmaq dèni nø Gvrayí dvgø̀ò we mònggv̀n vsvng rì shìwvt mvrà dōngjø̀m kèní chut èchv́ng bǿshà we Happy Easter Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní vrá zuná mì we zunbóy angni íe. Yalvbán taq rø vdu we Gvray mòngkà ciq rì nø mòngkà tiqciq Dvzv́r 10 tut 34 ciq, 37 ciq kèní 43 ciq, mòngkà níciq Koloshi 3 tut 1 ciq kèní 4 ciq, mòngkà shø̀mciq Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq kèní íe. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq Dvzv́r 10 tut 34 ciq, 37 ciq kèní 43 ciq, dvzv́r Piterí nø Vkàngpè Yesu lvpat mvshǿrrì vrá shì yv́ng kèní zuná mì tvrà mvshǿrrì svng dvsha ngòe. Koloshi 3 tut 1 ciq kèní 4 ciq taq Kristu vl muqlàng móngdànò tvrà svng lá èmv̄nnøng, namaq svng nø Kristu nvng tiqdø dvzunshaq èínøng rvt muqlàng taqlap Gvray vbvng parung Kristu ang taq v̄l rì svng lè nøt nàdǿnshìnøng, namaq nø rvgaq tv̀m v̄l rì svng nøt màdǿnshìshaq muqlàng taqlap v̄l rì svng lè nàdǿnshìnøng wa shvngøt dvtú dvkv́me. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 20 tut 1 ciq kèní 9 ciq vdùng taq nø Maria Magdalena nø Yesu kǿmapmà lóngdùng dvgv̀m yv́ng svng shá mvgágá dìá mì kvt dvgv̀mshø lónggø̀m vlúshaq í daq we svng angí yv̀ng bǿà. Wervt Simon Piter nvng Yesu ang shóngshì we coqcv́m pèní yv́ng svng tiqdvshaqí vjerá mì nø dvtáòe. Dvgv̀m yv́ng svng tuq ráì dvgvp Yesu vgō møqò we paqcit dùng gø laqtun rì nvng tiqyv́ng mø̀í dø rvdorshaq shvnvng ø zin we svng angmaqí yà ngòe. Wekvt wa Vkàngpè Yesu Kristu nø shì yv́ng kèní vrá zuná mì lùng svng angmaq kv́m bǿì. Vpǿí we pèmènvm chvngmaq dèni nø nøngmaq shvngbe dvpvt jórpùngbàng dvgùng gùngshv̀ng we dvbùlv́m bv́svgaq zunbwe Vkàngpè angni svng gùng bǿshà. Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní vrá zuná mì lùng nø nøngmaq ká mì we kv́mnøt nò nv̀mlat mvpv́ng angké nvng chutchv́ng lòngò mvpv́ng jórpùngbàng gø̀mla gø íe. Vrá nø Yohan dvbùshv̀ng mòngkà taq Vkàngpè Yesuò vnvng mvvl dvgv̀m svng dvzv́r rìí yv́ng lú nò lùng nø Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní vrá zuná mì tvrà svng nv̀mlat kèní dvzv́r rìí shvlá wa mvcíng mvrà rò rvt íe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Dvbùshv̀ng mòngkà bì lùng taq we vnvng mvvl dvgv̀m yv́ng svng svmaré rìí vzv̀ng yv́ng lú nò nø dvshà ngò tvrà svng yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní vrá zuná mì lùng nø ká mì lùngò dàlv́m jórpùngbàng gø̀mla íe. Vkàngpè Yesu zuná mì lùngí nø shìlv́m lùng svng jó lúnshì bǿì. Jø̀ngjǿng ni jó lún bǿshà. Kristu nø Gvray jǿngkvp í lùng svng dvta nò lùng gø íe. Vkàngpè Yesu nø jórpùngbàng taqkèní zuná mì. Ang zuná mì lùngí nø nøngmaq shvngbe svng vlǿmrà èzí bǿshà. Ang tiqgóng shvngbe vpnóngshì nø angò mvkuk dvdí shóngnøtní nøngmaq kaq svng mvrà dóngjø̀m kèní chut èchv́ng bǿshà. Vkàngpè kaq ká mì we nøngmaq shvngbe gø Vkàngpè Yesu dø zun lú ngì nø dvciq lvpat jejú gønshaq lvpat taq cúnshì lúnlv́m íá mì. Cúnshì dèzv́r bǿshà wa lùng svng dèniò Gvray dvbùshv̀ng mòngkà taqkèní yv́ng lúnshìe. Vkàngpè Yesu shì yv́ng kèní vrá zuná mì zunbwe nø nv̀mlat vzv̀ng wáshì we bwe gø íe wa lùng svng yv́ng lúnshìe. Shvngø̀mré taq wáshì we kv́mnøt tvrà bwerì shvngbe taqkèní yalùng zunbwe nø nv̀mlat vzv̀ng wáshì lú ngì we bwemè tiq lùng gø íe. Shvngbe mvdv̀m ring vtvng gø zunbwe lùng íe. Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì we zunbwe svng nø vní yamvzuq bé lú ngì lap taq zunbwe svng wapv̀ng yà ngà dang shvngø̀mréò lvpat mvshǿr taq yv́ng lúnshìe. Yuda vsvng rìí nø shvlē boy wa shø̀n lùng svng sha lúnshìe. Bungvm 12 tut 13 ciq Kristanrì dvpvt shvlē boy zuná mì we Yesu nvng vzø̀m lùng svng dvzv́r Poloí nø dvsha ngòe. 1 Koring 5 tut 7 ciq jø̀ngjǿng èshø̀nò nìnø nøngmaq nø bøp dvshi màshú pv̀n èínøng dø tiqdvchá zidòngcér angshv́r íá mì rvt bøp dvshi anglí svng chut ègurlnøng pwálv́m wani nøngmaq shvlē boy núnglv́m vyv̀ngcè í pè Kristu gø nøngmaq dvpvt shvrúnglv́m shvt yà ngà wae. Vpǿì we pèmènvm chvngmaq Yesu Kristu shì yv́ng kèní vrá zuná mì lùng nø gvzà ni vchaknge. Vrá Kristu ang svng màdvzun yà ngò pà í nìnø nøngmaqí dvsha ngì lùng gø vshø̀ng ni í nø namaq èkv́mnøng we gø vshø̀ng íe wa 1 Koring 15 tut 14 ciq vdùng taq dvzv́r Poloí shvdǿme. Wervt vpǿì we pèmènvm chvngmaq nøngmaq ká mì lùng nø Yesu Kristu zuná mì dvciq lvpat gønshaq èzí bǿshà lùng íe. Shvngø̀mré taqkèní shvngøt dvtú we tvrá mòngkàrì vdùng taqø kv́mnøt shvdikshàì lòng cv́n dvgø mì lòng nø Vkàngpè Yesu Kristu shvngøt dvtú we lvpkà mèrì svng ká mì nø vtoshàì lòng dvgùng shvring nø dvciq lvpat gønshaq pvlàcè kv́mnøt nònggùng kùngwà lushàì lòng íe. Shóngshø̀ng we pèmènvm chv̀ngmaq rvtø̀ vrv̀m kùngwàshaq vnǿ nìnø vléshàì we mvràrì svng tiqdvshaqí vroqshàì nø Vkàngpè Yesu Kristu shì yv́ng kèní zuná mì we zùmbóy taq nøt mvcø̀n angshv́r dvbù nøtní kv́mnøtní lúm nø pvlàcè jó nònggùng kùngwà lushì laq lú nì wvng dvshat nø nònggùn zí mvyǿe. Shvngbeí zùmbóyò Gvray mòngzø̀r lòng vtoshì laq lú nì. Shvngbe svng oqà.